Tau kamata he ʻaho ni ʻi he vauele, ē? Hoko ʻetau ʻosi fononga mai he tau sio ki he, ʻIo, ʻo tā mai ʻosi fitu, ē? Naʻa tau talanoa ki he, kapau pē mou miki ʻo meʻa, ē? Ko ʻetau lēsoni hono ua, ʻa ia ko e ngaahi vauele, ngaahi konga vauele, vauele mo e konga, pe ko e vauele fakakonga, ē? ʻA ia ko e ngaahi vauele ko ia ʻoku tau sio ki ai ʻanai ko e, ʻoku ui pē ko e vauele fakakonga, ko e vauele mo e konga vauele, ē? Mo sio ki ai ko e vauele mo e konga. Ko e konga vauele, tānaki ia ki he foʻi vauele. Ē, ʻa ia ko e sio ko e konga vauele, ē, ʻa ia ko e sample laine, ʻoku ʻi lalo he laine, ē, ʻa e tuʻu e vauele, ē. Ko e vauele mo e konga, ē, ko e ngaahi sētesi, ko e taha veape, tau sio ki ai. Ko e ngaahi meʻa ko ē, ko e taimi ko ē ʻoku lōua ai ha foʻi lea, ē. Ko e taimi ʻoku lōua ai ʻa e konisonanite. ʻA ia ko e ngaahi repeat, ʻa ia ko e konisonanite, ē? Konisonanite, ē? ʻA ia ko ia, ko e lea ʻoku ʻohake mei he moʻunga, ʻoku ui ko e gutturals, ʻa ia ko e ʻālifa, he, mo e keta, mo e ʻaini, mo e res, ʻa ia ko e lesa, ē? Ka ko e lea mo e tau tokanga ki he silapa, ē? Ko e open and closed syllables, pe ko e silapa ava, mo e silapa mapuni. Peke, ko e vauele, ko hono hingoa e ngaahi vauele, ē? Peke ko e, hingoa foki eni ko e, peke ko e vauele a, ē, ko e kiʻi foʻi dash pē ʻi lalo he meʻa, ʻi he laine, ē? Ko e laine, ka ʻoku ʻi lalo leva e foʻi dash ko ē, ko e a, ʻa ia ko e foʻi a ʻe tolu. Ko e a ko ē, ko e kiʻi T, ē? Ko e a ʻe taha. ʻA ia ko e ongo a ʻe ua ko ē, ko e ongo a lōloa, ē. These are long A vowels, ē? ʻA ia ko e a pea mo e ha, mo e he. ʻA ia ʻoku ʻi lalo e a ia he foʻi, ʻa ia ʻi he foʻi lea, ʻi he foʻi lea ka ʻi lalo e foʻi vauele, ē? ʻI ʻolunga e foʻi lea ka ʻi lalo e foʻi, ʻi ʻolunga e foʻi konisonanite ka ʻi lalo e foʻi vauele. ʻE pehē maʻu pē hono tohi, ko e e, ʻoku ʻi ai e e nima, e ko e i, ko e e mo e i. ʻA ia ʻoku hanga pē ʻe he tohi ʻe lautolu ʻo fakakalasi e ngaahi vauele, ko e kalasi lalahi pē ʻe tolu, ko e kalasi a, kalasi i, mo e kalasi u. ʻA ia ko e kalasi i, fakataha ai pē e mo e i. Naʻe ko e e, ko e e taha, ko e e taha, e mo e ioti. ʻOua te ke fuʻu hā koe ki heʻenau hingoa, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ke ʻilo ʻi ka ke ka sio ki he foʻi vauele pea ke ʻilo ko e e, tote tolu, ko e e mo e, tote ua, ko e e taha, tote ua mo e ioti. Ko e i, ko e foʻi tote pē taha. ʻOku ʻi ai mo e ioti, ē? Ko e ioti, ʻa ia ko e foʻi tote pē taha mo e ioti. ʻI he foʻi lea, foʻi konisonanite, ʻi lalo e foʻi tote, tafaʻaki e ioti, ē? Ko e o leva, ʻa ia ʻoku ʻi ai o tatau pē foʻi mataʻitohi ia ko ē mo e, foʻi vauele ko ē mo e, ē? Te u fakahinohino atu ʻa e anga hono ʻai. Ko e lea mo e o ʻi ʻolunga ia he foʻi lea, ʻa ia ko e hanga laineʻi ko ē. ʻI he foʻi lea, ka ʻi ʻolunga e foʻi tote. Manatuʻi ko e i, kapau ʻi lalo e foʻi tote, he foʻi lea, foʻi konisonanite, ʻoku i ia. Kapau ʻi ʻolunga e foʻi tote, ʻi he foʻi konisonanite, pea ʻoku o, ē? Ko e lea mo e o ko ē, ko e o vau, o vau, ē? ʻA ia. ʻA ia ko e vau mo e foʻi tote ʻi ʻolunga, ʻe tuʻu fakataha ia mo e foʻi konisonanite pehē pē. Ko e u ē, ʻa ia ʻi ʻolunga e foʻi konisonanite ka ʻi lalo e u, ka mo e u vau ē, u vau, ē? ʻA ia ko e vau pē ka tuʻu e foʻi tote ʻi loto, sio ko e o ē, tuʻu e foʻi tote ʻi ʻolunga, ko e u, tuʻu e foʻi tote ʻi loto, ē? Sai, ʻoku ʻikai ke taha toe meʻa ia ʻo e ngaahi foʻi vauele ko eni ka ko hono ako maʻuloto pē, ʻa ia, kapau te tau manatuʻi ʻetau fakamanatu ʻetau ʻA ia ko e a, e, kapau te ke hanga pē ʻe koe ʻai pehē pē, kapau ko e tau pehē pē ko e a, ē, tau pehē pē, ko e ʻū vauele a, ē? ʻOku ʻi ai mo e ʻū vauele ko ē, ko e ʻū vauele i, a, e, ē, ko e i, sai kapau te ke hanga pē ʻai. ʻA ia ko e ʻū vauele ko ē, a, e. Ko e i, ē? Ko e ʻū vauele ko ē, ko e e. A, e, ē? Ko e a, pea e, pea i, ē? I, ē. Ah, sorry. I. Pea o leva ē. ʻA ia ko e, sio kapau te ʻalu pē ke, ko e o ē. O, ē, ko e tolu ko ē. Ē? ʻAi. O ia, u ē foʻi ua ko ē ʻi lalo ko ē. Ē? Ko e tohi. Ko ē. O, a, e, i, o, ʻa ia u ē. Ē? ʻA ia u leva foʻi ua ʻi lalo ko ē. Ē? Ko e foʻi vauele pē taha ʻoku ʻi ʻolunga he laine ko e o pē ko ē, o toti, toti o, ē? Ko e toenga e ʻū vauele tohi pē ʻi lalo he laine. Ka ʻoku ʻi ai mo e foʻi vauele ʻe tolu ko ē, ʻoku, ʻio, ʻe taha, ua, tolu, fā, nima. Foʻi vauele nima ko ē, ʻoku tohi pē ia ʻo tuʻu he loto laine, ē? ʻA ia ko e foʻi vauele ko ē, foʻi vauele ko ē, ʻo a, e, i, i, iota, ē? ʻA ia ke tau pehē ko a he, he ko e he, pau fakataha mo e a. Ko a he, ko e iota, i iota, ko o vau, mo u vau. Ē, ko e fē kapau te tau hanga fakahingoa. Ko a, he, ē, ko he ko ia, ē? Ko e iota, ē? I iota, ē? Ia ko ē. I iota. Ia. Ko o vau, ē? O vau, ʻa ia tau fakahingoa pē ni ke faingofua ange hoʻomou lava ʻo ʻiloʻi e ngaahi foʻi. Ko u vau leva, ko u vau, ē? Ko u vau. ʻA ia ko vau pē ia ka ʻoku ngāueʻaki ko e u, ko vau pē ka ʻoku ngāueʻaki ko e o, ē? Sai. Ka ke pate fakatonga, tatau pē mo, ʻa ia ka pate hangē pē ko e tohi a, e, i, o, u. Pea hanga leva ʻo tohi e ngaahi foʻi vauele fakahepelū. Ē? Ko e ke maheni pē mo ia ʻanga. Ē? Sai. Ko e vauele fakahepelū ʻoku tuʻu ʻi lalo, ʻi ʻolunga, pe tuʻu fakataha mo e foʻi mataʻitohi, ko e foʻi konisonanite. Ē? Ē, ko ena naʻa ku ʻosi fakahinohino pē au, ʻosi eni te tau sio he kiʻi vitiō te ne hanga ʻo fakahinohino mai kiate kitautolu ʻa e anga ʻene tuʻu ʻa e foʻi vauele, ē? Ko e lea fakahepelū ia ʻoku tohi mei mataʻu ki hema, ka ko e konisonanite pē. Naʻe toki tānaki kimui e vauele ia, ko e kamata ke mole hono puʻaki ko e ngaahi foʻi lea fakahepelū. Ka ʻoku ʻuhinga pē e vauele ke lava ʻo tokoni ki hono puʻaki ko e ngaahi foʻi lea. Ē? Ko e, sio ki he, ʻoku puʻaki fakataha pē ngaahi foʻi vauele mo e konisonanite. Hangē ko e foʻi lea ko ē, ē? Ko e iota, ko e a, mo e taleta. Ē? ʻA ia ko e Y, ko e iota ia, ko e A, ē? Ko e taleta, ko e D. Yad, ē? ʻA ia ko e foʻi lea ki he nima. Nima pe ko e fakamanatu, ē? Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi foʻi vauele lōloa ʻoku nau toe ngāue, ʻoku ʻi ai ngaahi foʻi konisonānite ʻoku nau toe ngāue fakavauele. ʻA ia ʻoku kau ai he, mo vau, mo iota. ʻA ia naʻa tau sio ki ai ʻanenai, ē? ʻA ia ko he, ʻoku nau ngāue fakavauele. Pipiki ki he A, ki he A he, ka ngāue leva ko e foʻi vauele. Ko iota, pipiki e E ki he iota mo e I ki he iota, ngāue leva ko e vauele, ē? Mo vau. ʻA ia foʻi toti ʻolunga ia vau ko e O ia, foʻi toti loto ia vau, U ia. ʻA ia ʻuhinga pē e fakamatala ko ē, ē? ʻOku ʻi ai ngaahi foʻi konisonānite, ka pipiki ki he foʻi vauele, ka ʻoku ui ia ko e ngaahi foʻi vauele konisonānite, ē? Sai. ʻOku ʻi ai pē mo e fakamatala ko ē, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke hiki ko e ngaahi meʻa ʻoku fuʻu fiemaʻu ke ʻilo hangē ko e hingoa e ngaahi foʻi vauele. Pea meʻa ke ke ʻilo pē ko ē, ke ke lau pē ko ē ia tala, kapau ʻe tohi atu ko e A, pe ko e E, pe ko e I, pe ko e O, pe ko e U, ē? Ko e kalasi lalahi pē ʻe tolu e vauele fakahepelū, naʻa tau sio ki ai, ko e kalasi A, kalasi I, kalasi U, ē? ʻOku ʻi ai mo e konga vauele. ʻA ia ko e konga vauele ia ʻoku ui ko e seva, ʻa ia ko e konga vauele, ē? ʻA ia ko ē, ko hono kiʻi fakaʻilonga ʻoʻona ē, tuʻu ko ē ko e kiʻi foʻi, ʻa ē, ē? Ko e meʻa ko ē. Ko e kiʻi seva ē, mo e foʻi toti ʻe ua ko ē, ē? Manatuʻi ko e A ē ia, ko e kiʻi foʻi meʻa ko ē, ko e A ē, ē? ʻA ia kapau te tau pehē ko e sa, Ma, a. Saha, ē? Saha. ʻA ia ʻoku ʻi ai e foʻi, ʻa ia ko e foʻi konga vauele ʻoku faʻa tohi pē ʻi ʻolunga he laine ʻo e, ē? Pea ko vau ē, ʻa ia ko V, pea ko A ē, ē? A, ʻAlifa ē, ʻAlifa ʻoku meimei ko e foʻi meʻa ʻoku manatuʻi silent pē, meimei pē foʻi fakauʻa pē, ē? Seva, ē? Sai, ʻoku ʻikai ko ha foʻi vauele, ka ko e konga vauele. ʻA ia ko e anga ʻene tuʻu e foʻi lea, so ko e, ē? Ko e foʻi lea ko eni ʻoku puʻaki ko e peliti. Peliti ko e fuakava. ʻA ia ka ko e kiʻi foʻi meʻa, ē, ko e kiʻi foʻi konga vauele, tuʻu ʻi lalo, ē? Ko e mahi. Ko e ngaahi feituʻu ia, ʻoku ʻi ai ngaahi foʻi lea ʻoku ʻikai ke puʻaki ai, hangē ko ʻene tuʻu ko ē, ko ʻene tuʻu ko ē ʻoku ʻikai ke puʻaki ai, ē? Midbar, ko hono tohiʻi, ʻoku ʻikai ke, tonu ke tuʻu he vahaʻa ko ē, ʻoku ʻikai ke tohiʻi ai. Koeʻuhi he ʻikai ke puʻaki ia he. Koeʻuhi te tau toki sio ki ai ʻanenai, ko e foʻi lea ko eni, ko e foʻi silapa ʻe ua, ē? ʻA ia ʻoku ʻi ai e foʻi silapa ko ē, konisonānite ʻe taha, vauele ʻe taha, konisonānite ʻe taha. Konisonānite, vauele, konisonānite, ē? Ka ʻoku tuʻu leva e konga vauele ia ʻo tāpuni mai ia he foʻi konga, he foʻi silapa tāpuni ko ē, ka ko ia ʻoku ʻikai ke puʻaki, ē, pea ʻikai ke tohiʻi, ē? ʻOua te ke fuʻu hohaʻa ki ai, ko e ʻuhinga ke ke hanga ʻo ʻilo, ē? ʻOku ʻi ai pē taimi ʻe puʻaki ai e konga vauele, hangē ko ē, ko e taimi ʻoku puʻaki ai, kapau ʻe kamata ʻaki, ʻe tuʻu he kamataʻanga foʻi lea, hangē ko ē, ē? Ko e konga vauele ē, ka ʻoku tuʻu ia he kamataʻanga foʻi lea ko ē, ē? ʻA ia ko e kamataʻanga foʻi lea ko e si, semo, ē? Sai. Ko e kapau leva ʻe tuʻu he kamataʻanga foʻi silapa, ʻa ia ko ē, ē? So ko e kamataʻanga foʻi, pe ko e foʻi silapa ʻe tuʻu, foʻi silapa mapuni. Ko e silapa ava, ko e open syllable, ko e konisonānite pē mo e vauele. Ko e silapa mapuni, ko e konisonānite, vauele, tānaki mo e konisonānite. ʻA ia kapau te ke sio ki he konisonānite, vauele, konisonānite. Silapa mapuni. Silapa ava, ē? Ko e konisonānite pē ia mo e foʻi seva, ē, mo e foʻi konga vauele. Silapa ava mo e, koeʻuhi ko e konisonānite mo e foʻi vauele. ʻA ia koeʻuhi ko ʻene tuʻu ko ē ʻi he silapa ava, ko e foʻi silapa ava, ē, ko e konisonānite pē mo ia, foʻi vauele, ko ia ai ʻoku puʻaki leva ia. So ko e tohiʻi ko e ish, ʻikai ke puʻaki ia he ʻoku tuʻu ia he ngataʻanga foʻi silapa mapuni, ē? Foʻi silapa mapuni, ē, ko e konisonānite, vauele, konisonānite. Pea ko ʻene tuʻu ko ē e konga vauele he ngataʻanga foʻi silapa mapuni, pea ʻikai leva ke puʻaki, so ʻikai ke tohiʻi mai ia. ʻIkai ke ise meru, ka ʻoku is meru pē, ē? Kapau ʻe muimui ki he foʻi vauele lōloa, hangē ko ʻene tuʻu ko ē, so ko e U vau ē, foʻi vauele ko ē, ko e vauele lōloa ia. Muimui atu ki ai e foʻi konga vauele ko ē ʻoku tuʻu ʻaki e foʻi silapa ko ē. Pea ʻoku puʻaki leva ia, ē? Ko e U ko eni, ko e vauele lōloa ʻa e U ko ē, manatuʻi ko e U vau, ʻa ē, ē? Ko e U ē, so ko e su, sheken. Ko e compound, tai, ko e meʻa ko ē naʻa tau ui ko ē ʻanenai ko e vauele mo e konga, ē? ʻA ia, ʻi he rangi ko ē te fai mo foʻou ia. Fea fuen ki he ʻetau ngaahi, ko e ngaahi vauele mo e konga. He ke seke ko hono moʻoni ē, ko e foʻi vauele, ʻa ia ko e foʻi A, ē, ko e foʻi meʻa ko ē. Peni. ʻA ia ko e foʻi vauele, ʻa e foʻi meʻa ko ē. ʻI he foʻi mataʻitohi ko ē, ʻoku tuʻu pē ʻi lalo he foʻi lea, so ko e laine ē, kapau ʻe tohi. Ka ʻoku tuʻu ʻi lalo ai, ē? Ka ko e foʻi vauele mo e konga vauele. ʻA ia ko e meʻa ko ē pehē ko e vauele fakakonga, pe ko e vauele mo e konga. Ē, mahalo sai ange tau ʻai ko e vauele mo e konga, ko e ʻikai mahino, ko e foʻi vauele mo e konga vauele. Ē? Ko e vauele mo e konga. Ē? Tatau pē mo e, ko e vauele mo e konga, ē? Pe ko e vauele ko ē, ko e E, ʻa ia ko ē, ē? So ko e tohi pē ko e E. ʻA ia ko e E, mo e kiʻi foʻi konga vauele, ē? Ko e vauele leva ko ē, ko e O ia. O mo e konga vauele, ko e tohi ko ē, ko e O, ē? ʻA ia, ko e foʻi vauele mo e konga pē ʻe tolu. Ko e A pē, E mo e I, ē? ʻA ia ko ē, so ko e A, E mo e I. Ah, sorry. A, E mo e O, ē? A, E mo e O. Ko ia, ē? Sai, ko e ngaahi fetongi nauna leva ʻa e fakahepelū. Sai pē ko e, ʻoua pē ke kiʻi sio pē ki ai. Ko ē naʻá ku hanga ʻo kiʻi transliterate atu e foʻi lea ko ē. Ani Yosef ko ē. ʻA ia ko e anga hono tohi, ē? Ko e ʻalef, ē, ko e te hanga, ē? Ko e ʻalef, ē? A ē. Ko e ʻi toti ko ē ʻi ʻolunga ko ē. Ko e A, ē. So ko e vauele mo e konga, ē? Ka ko e A, ē? Ko ia. Ko e nā, ko e nun nā, ē? Nu, ko e I iota, ē? Ka ko u ʻai pē ko e I mo e iota. Ko e mahino. Ani, iota, ko e O vau ē, ē? Ko e iota, O, ko e sameha, ē? Sa, ko e E, ē? Pea ko e pe fakaʻosi leva, manatuʻi e pe final, ko hono fōtunga ē? Yosef, manatuʻi ko e pe ia ko ia ko e ke aha meʻa ʻoku puʻaki ko e fa, ē? Ani Yosef, I am Joseph, ko hono fakahā, ko Siosifa, ʻo ne fakahā ko ē ki hono ngaahi tokoua, ē? Ka ko ē, ʻa ia ko e ani, at, ata, ē, ʻa ia ko hono moʻoni kapau hangē ko eni, kapau te u pehē atu kia koe. Ke ʻiate koe ʻa e melino, ʻa ia mou tokolahi foki ko ē. ʻE ngāueʻaki leva e foʻi pulula ko ē. Mo ʻiate koe ʻa e melino, u pehē atu. Shalom atem. Ē? Ko ia ʻoku ʻiate kimoutolu ko e shalom, ko ia ko e melino ia. Kapau ko u sio, kapau ko u pehē, kapau pehē ko u lea pehē kia. Kapau pehē ko u lea pehē kia ʻApitanga. ʻE pehē leva ia, shalom ata. Ko ia ko e singular, ē? Shalom ata. Pea kapau ko e lea ki hoku mali, ko e fefine ia, shalom at, ē? ʻA ia ʻoku ngāueʻaki he taimi ko ē naʻe ʻalu ai ko ē ʻa Poasi ko ē ki ʻuta ko ē ʻo sio ki heʻene kau ngāue. ʻOku ne ngāueʻaki e foʻi fakalea, ē? Shalom atem, pea ne sio ko ē kia Lute, pea ne pehē shalom at, ē? Ko e peace to you. Ē, ʻa ia ko e you pē ka ʻoku na kehekehe pē ata, at, atem, atem. Ē? Kae kehe, ko e ngaahi fetongi nauna ʻi he Hepelū, ē? Preposition, ē? Manatuʻi ko e fetongi nauna. Sai, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi sētesi ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano veape, ko e fakahū pē veape ia, hangē ko e lo, Elohim, heima. ʻA ia ko e lo, ē? Ko e lamet, ko e ʻō ʻi ʻolunga ko ē, so ko e ʻō ē, ko e vauele ko e, alef, nē? Ko e ē, ko e ē, ko e vauele mo e konga ē, ē? Ē vauele mo e konga ē, ē, ʻa ia ko e Elohim ko e huafa ʻo Sihova, ē? Alef, ē, lameta, ʻō, he, iota, ē? Iota, mo e mem, ʻa ia ko e final mem, ē? He, he, ē, pea mema, a, pea he, ē? Lo, manatuʻi ʻoku lau mei he, ʻoku lau e tau, tau lau mei he, ē? Mataʻu ʻalu ai ki he, ē? Ki hema. ʻOe, hono lau ē lo, Elohim, hema, ka ko hono tohiʻi, ʻa ia e tohiʻi pehē pē ko e taimi te tau lau ai, te tau lau lo, Elohim, hema. Ē? ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano foʻi veape ʻona ia kae toki fakahū atu pē ʻe tautolu e veape ki ai. Not, ʻa ia ko hono liliu literally, not gods they are. Heima, ē? Not gods they are. They are not gods. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha foʻi are ia ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha foʻi no. Ko e ka foʻi lea pehē pē lo, ka tau toki tānaki ai, ke ʻai ke make sense, ē? Sai, ko e ngaahi foʻi toti ko ē, manatuʻi ngaahi foʻi toti ko ē, ko e takesi, ē? ʻA ia ko e takesi foki, ko e ngaahi foʻi toti, ʻoku tuʻu e ngaahi foʻi konisonanite ko ē, ʻa e peta, kimela, taleta, kafa, pē, mo tau. Kapau ʻe tuʻu e foʻi, kapau ʻe ʻikai ke ha toti ai pea V. Kapau ʻe tuʻu e foʻi toti ʻi loto pea P. Manatuʻi? Ta, ko e ki pau tatau pē ia. Ko e pē tatau, ē? Tatau pē mo e taleta. Ka ko e kafa. Kapau ʻe foʻi toti ʻi loto, ka puʻaki ia ko e ka. Kapau ʻe ʻikai ke ha toti ʻi loto. Kapau ʻe taʻetoti, ē? Puʻaki pē ko e ha. Hangē pē ko e keta, ē? ʻA ia ko e pē, kapau ʻe toti ʻi loto pea pē, ē? Kapau ʻe foʻi toti ʻi loto he pea ui ko e pē. Kapau ʻe foʻi toti, ʻoku pē. Kapau ʻe ʻikai ke ha foʻi toti, pea fē, ē? Tatau ko e tau, tatau pē ia, taimi ko ē ʻoku toti ai pe taʻetoti, ē? Sai, ka ko e ngaahi foʻi lea pē tolu ko ē mahuʻinga, ʻa e peta, kafa, mo e pē. Ē? Pē, peta, mo e kafa. Kapau ʻe taʻetakesi. ʻA ia ko e takesi ko e ngofo ke foʻi toti. ʻA ia ʻo kapau ʻe ʻikai ke ha toti ʻi loto ai. Hangē ko ʻene tuʻu ko ē, kapau ko e peta taʻetakesi. Ē? Ko ʻene tuʻu ko ē puʻaki leva ʻa ē. Ko e pē taʻetakesi. ʻA ia. Ko e pē taʻetakesi puʻaki ia ko e fē. Ko e peta taʻetakesi, ʻa ia ko e, puʻaki ia ko e vē. Ko e kafa taʻetakesi, ʻa ia ko e taʻetoti, ē? Puʻaki ia ko e ha. Ko e pē mo e takesi, ʻa ia ko e taimi ko ē ʻoku tuʻu ʻi loto e foʻi toti. ʻA ia kapau ʻe toti. Toti. Ko e takesi tau vau ko, ē? Toti. Pea puʻaki leva ko e pē, pē, mo e ka. Ē? Sai. Ko pē ke ke hanga ʻilo ngaahi foʻi meʻa ko ē. ʻOku ʻa lea mo e, ē, ko ʻene tuʻu ko ē ʻi muʻa ko ē foʻi lea ko ē, ʻa ia ko e, mahino pē ka tau tolo e puʻaki mamafa. Tava, ʻo seke ko e, tuʻu ʻana ko ē ia, puʻaki ko e V, ko e ke ha toti ai, ē? Ko e tava, ʻa ia ko e ʻuhinga ko e lea, pe ko e folofola, ē? Ē, pe ko e meʻa. Ko e mitepā, seke ko e, ē, ko ʻene tuʻu ko ē foʻi takesi ko ē, ʻoku ʻuhinga leva ia, puʻaki ia ko e P ko ē, ē? Puʻaki ia ko e P. Mitepā, ē? Ko e mitepā, ko e mitepā, ē? Sai. Kapau leva ʻe ngāueʻaki e takesi ia ʻi ha toe foʻi konisonanite kehe. Ka ʻoku ʻuhinga leva ia ʻoku tuʻu lōua. ʻA ia ko e tuʻu lōua, ko e ʻuhinga ʻoku repeat, taimi ko ē ʻoku hanga ko ē. Ē? Manatuʻi ko e kofi, ko e. Pe ke kau e ngaahi foʻi lea ko ē naʻa tau sio ki ai ʻanenai, ē? ʻA e peta mo e pē, mo e kafa, ē? Ko ʻene tuʻu ʻana ko ē, pea ʻe lōua leva ʻene toki, pikeshi, ē? ʻA ia ko e pikeshi, ʻa ia ko e piki, ē? ʻA ia, ko e, ʻoku fakalaka ai pē au ia he, ko e kapau ʻe ʻasi e takesi ʻi ha foʻi konisonanite kehe mei he peta, kimela, taleta, kafa, pē, mo e tau, pea ʻoku ʻuhinga ʻoku tuʻu lōua e foʻi konisonanite pe foʻi konisonanite ʻe ua. Kapau leva ʻe ʻasi e takesi he peta, kimela, taleta, mo e kafa pe tau, ʻoku tuʻu fakataha mo ha foʻi vauele, pea ʻoku tuʻu lōua mo e ngaahi foʻi konisonanite ko ia. Ka ʻasi e takesi he peta, kimela, taleta, kafa, pē, mo e tau, ka ʻikai tuʻu fakataha mo ha vauele, pea ko e takesi fakamamafa pē. Ē? Sai, ko e ngaahi foʻi konisonanite ko ē, ʻa e ʻalifa, hē, keta mo e ʻaini. ʻOku ui nautolu ko e ngaahi foʻi ʻalifa, ko e ngaahi foʻi konisonanite puʻaki mei he monga pe ko e guttural, from the gut, ē? ʻA ia ko e guttural. Kapau ʻe tuʻu e ʻaini, mo e keta, mo e hē, fakaʻosinga ha foʻi lea, fakataha mo ha foʻi vauele. ʻE tomuʻa puʻaki e foʻi vauele, foʻi konisonanite. ʻA ia ko e. Foʻi lea ko e. So ko e R, ko e U ē, ko e U vau ē. Pea vauele leva ia, pea toki fakamuimui ʻaki e foʻi lea, foʻi konisonanite. ʻA ia ko e ʻuhinga ki ai. ʻOku ʻikai ke puʻaki ia ko e ruha, ka puʻaki ia ko e ruaha. Ko e foʻi lea ki he laumālie. Mahuʻinga pē ke ke ʻilo ki ai, laumālie, ko e mānava, ko e havili, foʻi lea ko e ruaha. Ē? Sai. ʻOku ou tui mālō ke unga ai. Ko e tui ʻoku kiʻi fakaninimo, ē? ʻAupito. Ka tau kiʻi sio foʻi vitiō. Ka ko e anga ʻo ʻai atu foʻi vitiō ke mou sio ai ʻo fakamatalaʻi mai ko ē foʻi. Ē? ʻA ia ko ē. Ko e share sound. Sai. Then, okay. ʻA ia ko e vowel ē, sai. With the word in Hebrew. In this lesson, we will learn the Hebrew vowels. To supplement this course, you can get my complete Hebrew pronunciation chart and many more resources on my website, thewordinhebrew.com. And as always, please take a moment to like, subscribe, and share this video below. So let's begin. Unlike English, in Hebrew, vowels are separate symbols that are added around the letters. A Hebrew letter doesn't have to have a vowel, but a Hebrew vowel must have a letter. ʻO ia, ē? ʻA ia ko e foʻi vauele ko ē pē ia, pau ke ʻi ai hono foʻi konisonanite. Ko ʻene ʻuhinga ʻene fakamatala. ʻOku lava pē ke tuʻu ʻataʻatā pē konisonanite lea faka-Hepelū. Ka ʻoku ʻikai ke lava ke tuʻu ʻataʻatā pē vauele, kuo pau pē ke tuʻu fakataha vauele pea mo e foʻi lea, ē, mo e foʻi konisonanite. So a Hebrew vowel is never on its own. It is always attached to a letter. A vowel can be added below, above, or to the left of a letter. And there can only be one vowel per letter. In our first lesson, we learned the letters and the base sound that they make when they don't have a vowel. With a vowel, the sound of the vowel is added to the base sound of that letter. So we pronounce the base sound of the letter first and then add the sound of the vowel to it. ʻOku fakataha maʻu pē e vauele mo e foʻi konisonānite, ē? Ko e fakakaukau. And as with any rule in Hebrew, some exceptions will apply. There are five sound groups of Hebrew vowels: a, e, i, o, u. Each vowel has its Ko e ngaahi foʻi vauele, ē? Naʻa tau ʻosi ko e a, e, i, o, u, ʻa ia ko e a, ko e foʻi vauele ʻe tolu. Ko e e, ko e foʻi vauele, ko e taha, ua, tolu, fā ʻa e konga vauele. Ka ke sio ko e vauele mo e konga ʻe taha, ē? ʻOku tānaki mai pē ki he ongo e, ko e i ē, ko e toti ʻe taha ʻi lalo, toti mo e i, mo e iota. Ko e vauele o, ē? O ʻe taha, o ʻe tolu, ʻa ia ko e vauele mo e konga ʻe o, ē? Ko e u leva ē, ē? E vau u, mo e u ko ē ʻoku tuʻu ʻi lalo, ē? its own name, but we will focus on the shape of the vowel and the sound that it makes. There are three vowels that add the sound a. Kamatz, patach. Taimi ʻoku te mou fakamotu ki he hingoa e ngaahi foʻi vauele, ʻoku koloa pē ke ke ʻiloʻi e foʻi vauele, ē? ʻA e foʻi mataʻitohi ʻo e foʻi vauele, ē? And chataf patach. Now let's see how they work when combined with a letter. In this example, we have the letter aleph with an a vowel. Aleph is silent on its own. With the vowel a, it makes a, as in Abba. And it's the same with this vowel or this vowel. The base sound of mem is m. With the vowel a, it makes ma, as in mama. And it's the same with this vowel. There are four vowels that add the sound e. Segol, tsere, chataf segol, and the shva vowel, which in some situations can add the sound e, but in others it will be silent. In the next lesson, I will talk about the shva vowel in more depth and teach you some really good rules and tips to know how to differentiate between a vocal or a silent shva. For now, you should know that a shva at the start of words is always vocal, meaning it adds the e sound to the letter it is on. Now let's Pea ko e ʻosi e meʻa te u toki hanga ʻo send atu e ngaahi link ki he fanga kiʻi vitiō ko eni. Ko ia ke siosio ai, ko e tokoni pē ia. Ko e fakamatala ia ʻa e ʻalafapeti, ko e vauele, ko e sheva, ē? Ko e sheva, ko e konga vauele ia, ē? Konga vauele, ko e vauele mo e konga, ē? Ko ia ko e foʻi vauele, ko e ē, konga vauele, ē? Ko e ē, mo e ē, ʻa e tānaki kātoa pē naʻa tau toki. Let's look at some examples. Aleph is silent on its own. With an e vowel, it becomes e, as in echo. Nō mate ʻoku tohi maʻu pē foʻi vauele ʻi lalo he foʻi konisonānite, tuku kehe ngaahi vauele ko ē ʻoku ʻi he tafaʻaki ʻanenai ko e o vau mo e u vau, ka mo e a he, ē? A ko e ngaahi he. And it's the same with this vowel or this vowel. The base sound of mem is m. With an e vowel, it becomes me, as in method. And it's the same with this vowel. Now let's see an example with the shva vowel at the start of a word. As I mentioned before, a shva vowel at the start of words is always vocal, meaning it adds the e sound. Ko e tuʻu e sheva ʻi he kamataʻanga ʻo e foʻi lea, ʻoku puʻaki maʻu pē, pe ʻoku tohi maʻu pē. So, for example, the base sound of vav is v. A shva in the beginning of a word makes e. So together at the start of a word, they make ve. And this combination in the beginning of a word is a prefix meaning and. Foʻi lea ni ʻoku lahi taha hono ngāueʻaki e Tohi Tapu. ʻA ia kapau te ke ʻilo pē ve, hono fou mei taha te asa pen ko e u. Foʻi lea lahi taha ē, ko e ʻosi maʻu ʻe koe e foʻi lea lahi taha ko hono ngāueʻaki, ʻa ia ko e and, pe ko e pea, ē? Pea, pe ko e poia, pe ko e fakatefito he hono tuʻuʻanga, ka ko e foʻi lea ko e ve. Ve, va, vi, mo e u, ē? Ka ke, ko hono fōtunga ē ko ē, ko hono fōtunga tefito, ko e vau, pea mo e konga vauele. There is one vowel that adds the sound e, and it has two variations. This way, or when it's followed by a yod without a vowel. In either case, it adds the sound e. The e vowel is called chirik, and since this vowel is only one little dot, you can remember it by saying itsy bitsy makes e. Now let's look at some examples. Aleph is silent on its own, and with the e vowel, it becomes e. And it's the same when it's followed by a yod that has no vowel of its own. And this e is an actual word meaning island. Ko e foʻi lea ko ē, ē, ko e i iota. So ko e tuʻu e i, e foʻi toti lalo e foʻi lea, foʻi konisonānite. Ko e tuʻu e iota ia he laine fakataha pē ia mo e foʻi konisonānite. Ka ko e foʻi lea ko ē, ʻa e i, ʻoku ʻuhinga ko e motu, ē? Ko e foʻi lea faka-Hepelū ʻe taha. In this example, mem makes m plus e becomes mi. And we also get the mi sound when it's followed by a yod. And in this combination, it's the question word for who. There are three vowels that adds the sound o. The first two are the big cholam and the small cholam. These you can remember by imagining a light bulb at the top of your head that turns on when you go, "Oh." And the last o vowel is the chataf kamatz. So let's look at some examples. Aleph is silent on its own, plus o makes o, as in orange. Now Now, this combination is an actual word meaning or. This combination also makes O, but it's not a word. And it will be the same with this O vowel. In this example, mem makes m plus O becomes mo, as in more. And the same in this combination. There are two vowels that add the sound oo. The shuruk, which you can think of as a punch in the belly that makes you go, "Ooh." And the kubutz, that also makes oo. Now let's look at some examples. Aleph is silent on its own, plus oo makes oo, as in school. And it's the same with this vowel. The base sound of mem is m, plus oo makes mu, as in moon. And it's the same with this vowel. Now, when you see this oo at the beginning of a word, it makes oo and is a prefix for and. So this is it for the Hebrew vowels. I hope you enjoy. Pau e fai pelu, ē? Tenga pau e, pau fāsia pē tau kalasi, sio ki he Tohi Tapu, ē? Ko e meʻa naʻa tau sio ki ai kuo ʻosi, e tohi ʻa Lute, ē? ʻA ia ka naʻa tau lau e fua, ʻo ʻikai ke veesi, naʻa tau ʻata veesi tolu. Ka ko e ʻuhinga te mo lau pē ʻo. Ko e pē ngaahi foʻi meʻa hangē ko ē, kapau te tau hanga ʻo toʻo mai foʻi lea ko ē. Sio ange pē te tau lau ʻo. Pea ʻikai ke tau hanga tohi, ē? Te ke tau i ke ai. Ko e lea, ē? Ko e, ʻA ia kapau te tau feinga ke tau hanga ʻo transliterate, ē? Pea ke, ʻa ia ko e te tau kamata, manatuʻi ʻoku ʻalu e foʻi mataʻitohi ia mei mataʻu ki hema, ē? ʻA ia ʻoku kamata ʻaki e aleph, ʻa ia ko e anga ko ē ʻo e transliterate, te ke ʻuluaki kamata he foʻi konisonānite, pea vauele, ē? ʻA ia ko e ʻuluaki foʻi konisonānite, ko e aleph, ko e, ē? Ko e foʻi vauele, ko e vauele mo e konga ko ē, ko e e, ʻa ia ko e e, ē? Ko e foʻi konisonānite hono tolu ē, ʻa e foʻi konisonānite ko e lameta, ē? Ko e foʻi, hoko leva e foʻi vauele ko e iota, ē? Iota, ʻa ia tau pehē pē, tau hanga tohi pehē, ē? Hoko leva e foʻi, ʻa ia, ʻosi pē foʻi vauele, konisonānite hoko ko e mema, ē? Me, ʻa ia ko hono foʻi vauele ʻona, ko e foʻi tote ʻe tolu ko ē, ko e e. Hoko ai foʻi konisonānite ko ē, ko e lameta pē mo ia, ē? Ko hono vauele ʻona, ko e. Pea fakaʻosi ʻaki leva ia, ʻa e ko kafa, ʻa e ka ko kafa fakaʻosi, ē? Kafa fakaʻosi. ʻA ia ko e foʻi lea ko ʻElimeleki, ē? ʻElimeleki. Ko mahino pē ko e hingoa ia ʻo e siana ko ē naʻe ʻai ke tā, ē? ʻOku pē lava pē, ē? Ka ka ʻaki foʻi lea faingofua, fēfē ki he foʻi lea ko ē? Ē? Pea pehē, pea pehē ki he foʻi hē. Ki he foʻi lea. ʻOku lava ke ʻai ʻa e tohi ʻi he foʻi lea ko ē. ʻAi, tohi ange hoʻo pepa. Tau pē tau ʻai fakataha pē, ko e hā e foʻi ʻuluaki konisonānite? ʻIkai ke ʻasi lelei mai. ʻIkai ke ʻasi lelei atu ia? Mai. ʻOleva. ʻIkai ke ʻasi mai screen ē. ʻIo, ʻikai ke lava fai ka sio. ʻIkai ke ʻasi atu screen. Meʻa ko ena, ka matala naʻe ʻikai ke ʻasi mai ia. ʻIkai ke ʻasi atu ia? ʻIo, ʻikai ke ʻasi. ʻIkai ke ʻasi atu foʻi lea ia screen. ʻIo. Sai, fēfē kapau te ka, fēfē kapau te tau hoko pē ki he. Fēfē kapau ʻai, ʻoku lava ʻasi atu, ē, mou lava sio mai ki he tohi fakahepelū ko ē. ʻIo. ʻOku mou lava sio ki he foʻi mataʻitohi. Foʻi mataʻiiki. Mataʻiiki ia. Ke ʻilonga lelei. ʻIo. ʻIlonga mai ia. Sai. Sai. Sai ia. Kiʻi olioli ia. Kiʻi olioli ange. ʻIo. ʻŌ. ʻAnenai. ʻAnefē, ʻanenai. ʻIo. ʻA ia. Next ko ē. ʻIo. ʻIo. Mou lava sio mai ki ē. ʻIo. ʻIo. Kulia. Ē? Sai. Sai ange. Sai ē? ʻIo. Mou lava sio ki ē? ʻIo. ʻIo. ʻAi ange ki he foʻi lea ko ena, ʻoku mou lava sio ki he foʻi lea ko, ʻoku hanga highlight atu. ʻIo. ʻIo. ʻAi ange ia. Te mou lava ʻai hono tohi. Ko e hā e foʻi ʻuluaki foʻi konisonānite? ʻAlefa. ʻOi, ko e ʻalefa, ē? ʻAi ʻoku fēfē hono tohi ʻona ia? Ko e kiʻi foʻi fakauʻa pē, ē? Ko e kiʻi foʻi fakauʻa ʻoku hanga ki mataʻu. ʻAi ke pē ia ʻoku hanga ai ki mataʻu, ko e foʻi fakauʻa ko ē, ʻai ke ko e ʻaini, ʻoku toe tohi pē mo e ko e foʻi fakauʻa ka ʻoku hanga ai ki hema, ē? Ka hoko e hā, ʻosi ʻalefa, ka hoko e hā. Ko e hā e foʻi vauele ko ē. ʻI. Ko e ʻi, ē? Ko e ʻi, pea hā? ʻIota. Pea ʻiota, pea hā? Sin. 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 Ko e shin, pe ko e sin? Shin. Sin. Pea hā? Shin. Ko e shin, ē? ʻIo. Toti mataʻu. ʻOi, ko e ki mataʻu, ē? ʻIo. All right, that's fine. Tō, pale, pale, ki lalo. He laʻi e pale, pale, no puke, puke, pele. Okay. Ko ia, ē? Ē, ko, ʻoua fēfē no, ko pate mo ki ai ai puʻaki, puʻaki ange. Puʻaki ko e hā? Ish. Ish. Ish, ē? Ish. Ish. ʻAi ko e ish ko e tangata, ē? Ish. Okay, ʻai ko se ʻe lava pē ʻo ʻai kapau ʻe ʻata ki he foʻi sētesi ke mou tohitohi ai, ē? Fēfē ki he foʻi lea ko ē, ʻoku ke kamata pē fanga kiʻi silapa mafai mo. Fēfē ki he foʻi lea ko ē? Lea ʻe taha, mou lava sio ki ai. Ko e hā e ʻuluaki foʻi konisonaniti? Sin. Ko e sin, ē? Ko e shin. Shin. Ko e toti ia ki mataʻu, ē? ʻIo. Ko e sin is never right. So sin ko e, ʻoku tuʻu maʻu pē toti ia ʻi hema, ē? ʻIo. Ka ko e shin eni. Shin, ē? Shin ko e hā e foʻi vauele? ʻI. ʻE, ʻi, ʻe. Very good. Ko e hā leva e foʻi konisonaniti fakaʻosi? Mem. Ko e mem, mem fakaʻosi. Final. ʻA ia ko hono puʻaki? Shem. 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 Tō atu e tau Hepelū. Ē? Kuo kamata ke faila atu. Ē? Ko ia, ē? Sai, fēfē foʻi lea ko ē? ʻAi ange ke ki Sangi, fēfē foʻi lea ko ē? Ko e hā e foʻi konisonaniti ʻuluaki? Konisonaniti ʻuluaki. Oh. Ko e. Konisonaniti ʻuluaki. Ko e peit. ʻIkai, ʻoku hangē pē ha peit ka ʻoku nounou ange ai, ko e peit ia. Oh. Peit. ʻA ia ko e kaf. Is it kaf? Ko e nun. Nun. Ko e nun. Nun, very good. Nun. Ko e nā. Ko e nā. Ko e hā e foʻi vauele? Kansi. A? A, ko e a. Nā a. Ko e hā e foʻi konsonaniti hoko? Shin. Shin. Ko e hā e foʻi vauele? Kansi. Ko e foʻi toti lalo he foʻi konsonaniti. Foʻi toti pē taha. A. Is it A? Ko e i. I. Nā a, shi, i, im. Ko e hā e foʻi konsonaniti ko ē? Iota. Ko e hā leva ē? Mem. Mem. Final. Ko e hā hono puʻaki? Nashim. Nashim. Very good, very good. ʻA ia ko e nashim, ko e pulula ia ko ē ʻo e fefine. ʻA ia ko e tangata, ish, ʻa ia naʻa tau sio ki ai ʻanenai. Ko e fefine, ko e isha, ko hono pulula eni ko e nashim. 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 ʻA ia ko e fakakaukau foki e foʻi veesi ko ē, pea naʻa na toʻo maʻanaua ha ongo fafine mei fē? Ko e ongo fafine mei fē naʻe mali mo Maloni mo Kilioni? Moape. Moape. ʻA ia ko Moape, Moaviot. Moaviot. Ko e Shem leva ko e hingoa. Hingoa. Hingoa ʻe taha ko hai? Ko hai hingoa ko ē? Anga ange sio ange foʻi hingoa ko ē. Mou lava sio ki ai, ko e foʻi ʻuluaki konsonaniti ko e hā? Aini. Aini. ʻA ia ko e foʻi fakauʻa pē ia ka ʻoku hanga ia ki hema. Manatuʻi ke he ia mo e foʻi fakauʻa ko ē ʻo e ʻalefa, ʻalefa ko e foʻi fakauʻa ʻoku hanga ki mata. Ko e foʻi fakauʻa, pea ʻosi ko ē, ko e hā e foʻi vauele? A. A. Hā e konsonaniti hoko? Resh. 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 Ko e hā e kiʻi foʻi vauele ko ē ʻoku ʻi lalo he resh? I. He ko e kiʻi foʻi e ko e konga vauele. E, konga vauele. E. Ko e hā leva e foʻi konsonaniti hoko? Ko e Ko e pē. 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 Ko e hā leva e foʻi konsonaniti ko ē ʻi lalo? Foʻi vauele? A. Ko e a. Ko e hā leva e foʻi mataʻitohi fakaʻosi? E. Ko e hā, ē? A. Ko e hā hono puʻaki? Araba. Araba, ē? Araba. Ko hai e hingoa e fefine taha naʻe mali mo ia? Ko e fefine taha ko hai? ʻOpa. ʻOpa. ʻA ia ko e tuʻu ko ē, manatuʻi naʻa tau sio ki ai ʻanenai, koeʻuhi ko e tuʻu ko ē foʻi a ko ē ʻi he foʻi vauele ki he foʻi silapa mapuni, ē? Konisonanite, pea vauele, pea konisonanite, ko e foʻi silapa mapuni ia ʻoku ʻoatu leva ko e o, ē? O. Orpa. O. Orpa, ē? Orpa. Pea ko e Veshem Haneshif. Hā leva e hingoa e fefine taha ko ē? Teke, ko hai e foʻi konisonanite ʻuluaki? Resh. Resh. Hai e foʻi vauele? O. U. U. Ko e foʻi consonant fakaʻosi. Tau. Tau. ʻIo. Ruth. ʻO Ruth. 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 Kamata pē ke fai atu e vaka. Ko ngā pē ko fiefia, so ke tau kiʻi lele pē eni he uike, ko e uike pē eni ʻe fia tolu ʻetau lele. Ko e meʻa, ʻosi pē eni ko hanga ʻo attach atu e fanga foʻi vitiō ko ē naʻa tau sio ai, ʻalifapeti. Ko e ke siosio, ē? Meʻa, mo ʻoatu kiʻi foʻi sētesi, ʻīmeili ʻoatu kiʻi foʻi sētesi fakahepelū ke kiʻi ngāngau ki, ē? Sio pē tokoni pē kia koe ke tau haʻu koe uike kahaʻu ke lava lau mai foʻi sētesi fakahepelū, ē? He ʻoku ou sio pē ʻoku ngali faingataʻa pē meʻa ē, ko ʻene hā ngali kehe, hono lau mei mataʻu ki hema. Ka ko e hepelū ē, ko e lea faingofua ʻaupito ia hono lau. Ko e maheni pē ko e mo e ngaahi foʻi konisonanite, mo e ngaahi foʻi vauele. Mo e anga hono lau, faingofua pē ka ko e hangē ko e kiʻi tohi Lute. Ko e kiʻi foʻi talanoa ē, ko e meimei maʻuloto pē, ko e te lau pē ko e lau, lauloto pē foʻi talanoa. Ē? ʻE lau pē ko e ʻilo ē. Pea ha fehuʻi,